Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, twĩ na mũvea mũnene kũkũete Mwela wa Town, Madam Boss, Boss Lady. The only boss in town. The only boss in town. Boss Lady. The only boss in town. The only boss in town. Capital city. The capital city of Nairobi, eh? Yes. Karibu sana Mwela. Ĩndĩ yu ndũkethye mwĩthukĩĩsya. Amba ũtũkethye. Ui, ĩthĩva. Iya. Iya. Ui, iya. Ndũkethye andũ we. Kĩndũ kya mbee, eka nose mwanya ũũ, nĩtũngĩe Ngai mũvea. Twalikana wathi wasya wandilikana, wandilikana kũtũnga mũvea. Nũndũ nĩ mũvea mũno. Ĩla mwanake mamai waendie, na ooka, ndaaitwetheka. Eetĩkĩlilwe na anengwe syĩndũ ta ii na syaĩ mbingĩ saiti. Na athĩnzĩwe ĩla nũu. Na athĩnzĩwe ĩla nũu. Ĩla nũu. Na ĩla nũu nĩyo ngũtũnga mũvea, nũndũ nĩyo nakwata ũmũnthĩ. Reception ĩla nakwata Mbaitũ for the many years, ĩla ona naĩ vaa, ndyamĩkwata. Maybe nũndũ naĩ pioneer wayo, lakini nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa reception ta ĩla nakwata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na kũthokw'a ĩngĩ mũsyĩ, na kũnengwa ĩla nũu. Na nĩngĩ mũikolwe tio inye mũka mwana ũla mũkũũ, mũsyũ, biũ. Eka ũsu nũndũ nakwatĩe vi ũkwa kavinda. Nĩkwatya, ndwamba ũndũ ũngĩ, ndwamba ũkwatĩe vi. Na nĩtũnga mũvea nũndũ ĩla nĩnaĩ away, kamũzito nũnakwatĩe nesa, ĩĩ, ka mũtongoi. Kwoou, congratulations, mwana. Yeah. Na ĩngĩ nĩtũnga mũvea nũndũ waku. You are my mentor. Na nĩwĩsĩ kyu kuma tene. Wambundĩsya kũneena Kĩkamba, wambundĩsya ona kũtangaasa. Na mũno kũvoya. Ona ndesĩ na mũkavongele makombe. Amwĩta Ngai wa ndua. Ngũkũlya, yeah, Ngai wa kyaũ? Ngai wa ndia kwĩa wa ndua. Eka, Ngai wa ndua nĩtwakũtũngĩa mũvea. Kwoou, thank you for mentoring me, yeah, na kũmbonia nzĩa. Na mũno kũmbonia ũtangaasi nũndũ kũtangaasa tio kũtangaasa. Very true. Tio kũlika studio na kũkĩlya console na kũamba mĩambĩle. Kũtangaasa nĩ kũ make impact katika society. Nĩmeana ata nũndũ ĩno nĩ mission Ngai ũtũnengete. Na o tondũ mwini ũnaisye, ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Na ĩvindanĩ ĩla mwoona Ngai asya, yani, aokei kĩndũ kyu, aithaa kĩndũ kya kũũngamya. Yĩthe yĩ mbua, yĩthe yĩ sua, yĩthe yĩ mũndũ, yĩthe yĩ president. Vai mũndũ ũũngamasya project ya Ngai. Na project ya Ngai ona yũkitwe, yũkitwe, ĩkimangwe, ĩtemangwe, yĩkwe kĩla kĩndũ kyonthe, itasimama tu. Na ũsu now'o mbeũ ya Ngai yĩanaa. Na kwoou nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mbeũ ĩla wĩkĩte nthĩnĩ wakwa ya kũ transform society. Amen. Nĩwasya wĩ loud. Na mbee nĩmũtũngĩa mũvea taku we nũndũ wa ũmbĩsĩa vala nĩnaĩ. Na kĩmela kingĩ kĩnaĩ vo na backward, forward. Wasya ye, ndũ belong vaa we. Ndũ belong vaa. Ngai nde na wĩa naku wĩ vau. Ngai e na wĩa naku wĩ Mbaitũ FM. Very true. Na nĩkyo kĩtumi ngũ appreciate. Kũtw'ĩkĩkaa nengelelya mũndũ kalaa kake ĩla wĩ thayũ. Nĩw'o. Ndunia yonthe yĩthukĩĩsye, tuendete Facebook Live, Mbaitũ FM. Nĩw'o. Tuendete live katika Facebook ya Irene Nyanzi, Mwela wa Town Official. Na niendete ĩmwe kwa ĩmwe live. Ndunia yonthe manye Mũlinge nĩnaũtũngĩa mũvea. Thank you. Tumĩke vaasa. Na nũiw'a mwene ona mbosie wa ngua, yani, ndielesya nthĩnĩ, lakini ũnanguie weethĩa yu, ona keka naĩ mũndũ ũkwĩvaa we ya kelĩ. Na ndĩlea, nũndũ vaina ĩ ũvũngũ wa ĩ, ngakwakia ngolova, nĩwa ngolova nĩno, nĩ yaku, nĩ yaku. Ndeleva nũũ nĩ na ũsaini ndeleva na ngalĩ yaku nĩno, ndũtwaa ngalĩ na ndwĩka anything else. Na kĩla kĩndũ kyonthe wakĩtwaa nesa. Yũĩ, nĩ ũseo wĩane ata wa mũthemba ũsu? Yes. Na mũno management. Nose mwanya ũũ nĩtũngĩe mũvea management ya Mbaitũ FM. Kwona mwelo ũsu witũ, lasima tu Mũke Machakos County, tũwete Nairobi County. Tondũ ũdeserve-ĩte. Nairobi County. Wĩkate nũndũ na kuma management ya Mbaitũ FM, kuma the chairman, nĩtũnga mũvea mũno kwake, because she has been so concerned about the whole issue. The managing director, very concerned. The HR, very concerned. Everybody, staff, staff onthe, onthe, onthe. Yani, mwĩthĩtwe mwĩ concerned na kĩndũ kĩĩ. Yani, mwambosa wethĩa ĩ, nĩw'e yota nĩ wĩanĩ, ũkwatya ta nĩ wĩanĩ. Nĩwethĩa, I lack words to appreciate each one. Yani, kwasya nĩ mũvea nũndũ wa kĩla ũmwe wenyu. Mwaĩw'e imwamwĩa tũngĩĩkuma ve. Ona ngalea kũtũnga mũvea vandũ vangĩ, mwa tafadhali. Kĩla ũmwe kwa ĩsyĩtwa yake. Mwa, asanteni sana. Asanteni sana. Mwah. Karibu sana. Karibu sana. Yes, na ĩndĩ thank you, na karibu sana, Mwela wa Town. Ũndũ ũmwe nĩ kana ve ũĩ na ũmanyi. Ve ũĩ na ũmanyi, na isu nĩsyo tũvoyaa thayũnĩ. Na mavinda maingĩ twasya nĩ ũseo kwĩtha na ũmanyi. Ũĩ wĩvo nĩ ũseo kwĩtha na ũmanyi, na ũmanyi ũũ nĩw'o ũtumaa twĩka maũndũ ma vata. Karibu sana mĩtambonĩ ya Mbaitũ, na ĩtĩsĩ nthĩnĩ wa maũndũ maingĩ, Ngai nũnũendeea kwĩw'anĩa, nũnũendeea kwĩyonany'a, tũkĩthũkũma andũ make, nũndũ twĩthũkũma andũ make. Nĩ kana tũkethĩwe tĩ andũ tũtonya kwĩtha na impact mathayũnĩ ma andũ, kũ transform andũ maitũ, positively. Kwoou karibu sana mĩtambonĩ ĩtĩ ndamba ũtila keki mwĩthukĩĩsya. Ndambilo, ndenamba kũmina. Kĩsese nĩ mashabiki. Nũndũ ona tũketha twĩ vaa, tũteloeletwe, tũketha twĩ vaa, tũtethukĩĩwe, tũita. Nĩw'o. Tũkavokosya. Nĩ appreciate mashabiki onthe because yu tũendete live, twĩloeletwe nĩ mamilioni na mamilioni ma mashabiki. Nĩw'o. Na ngalĩko syonthe, mashabiki ma Facebook ya Mbaitũ FM, mashabiki maitũ ala matwĩthukĩĩsya kona syonthe na kaunti syonthe, ona ala maitaa syainĩ sya nza, mashabiki ala me katika Facebook fan page ya Irene Nyanzi Mwela wa Town Official, very supportive fans. Twĩasya mafans, mwa nĩtũmwendete, tũimũtie ĩtina katika celebration sya ũmũnthĩ, ĩwai mwĩ part na parcel. Yes, na ĩndĩ, thank you, mashabiki maitũ, ala mwambĩĩie ũkũlya ko kwendi ata, Chebukati. Na kando na ũu, nye nakwa mwene nĩ my personal PA. Ethĩtwe e supportive nake, kĩndũnĩ kĩĩ kyonthe, nũndũ ve ĩvinda ndekwosaa simũ. Na, na nũkwosa. My press PA, Dennis Mwecha, was always there picking phones, phone calls, and making sure andũ nĩmaplesiwa vala maĩlĩte. Mwana ũsu. Mwana ũsu, yani, ti sulualĩ nĩ mũtemu. Mwana ũsu, o mũseo. Mwana ũsu, o mũseo kũu. No se mwana ũnĩtũngĩe, my PA, Dennis Mwecha, mwana. Yani, mũvea wĩ mwana. Mwana, mwana, nĩ ũsu. Mwana, mwana, mwana. Water, by the way, Kimu, water. Nĩ mũvea, nĩ mũvea, nũndũ nĩ wa tene ũsu mamwe. Yes, nani mũthukĩĩsya, nĩ mũvea mũnene nũndũ wa kũendeea kũtũ-support, kũendeea kũtũkwata kw'oko, kũendeea kũtwĩthukĩĩsya. Ti kawaida, letio nĩ mbingĩ, lakini kũsakũa kwĩthukĩĩsya kwaitũ tũyosaa ta ũndũ wa kawaida, nũndũ ti aseo. Lakini tũkĩtĩte ũseũvw'a kwa mumo. Na ĩvo tũkwasya nĩ mũvea mũnene nũndũ wa ĩtha mwĩ naitũ mavinda kwa mavinda, na kĩla ĩvinda, mwĩthĩĩtwe naitũ maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma maũtanu, o na maũndũnĩ ala me na ũkũno mathayũnĩ maitũ mwĩthĩĩtwe naitũ. Yu twĩ about ũtila keki nĩ kana wĩthĩe ĩndĩ, Kĩsae nĩwooka ngalĩko ĩno, nũndũ twamina wĩa, twamina wĩa, yu ũka vau ũtetheesya wĩa, na athuri nĩ ũtanathũkũma. Nĩsĩ tũkĩkũna nginya saa ilĩ. Ti tũyũvikasya saa ilĩ. Isae, wathethete. Yu tũtianĩsya wa town. Na ĩndĩ, wa town, karibu sana. Ũke wĩkalĩle kĩvĩla kĩĩ, ti vo naĩle na nĩ ili. Yes, katũthokye wa town. Ya kuua. Songoni hapa ni ya kuua. We don't do substandard. Nisaidie na hizo viatu. Say hi to the people. Hi. Tell them, tell them you are back. Mwella is back, like she never left before. Na nĩ mũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩkala mũitũatĩĩa. Nũndũ kameme ka Mbaitu FM tũsĩ kana andũ maitũ me thayũ witũ. Na nũndũ mwĩ thayũ witũ, we feel you, we love you, you know. We cannot say enough. Nevertheless. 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 Not at all. Mwella is back. Yeah. Say it. Hiyo ndio ile. Hiyo ndio, I love you, one of my. Imezima? Ama watu wanapiga? Finish, finish na uachane nayo sasa. The message is over. Ile ingine umepost, eh? Ndio maana no. No, we are fast because we're live. Of course. Anything else will come from there. Kameme katwa katwio tuo witũ. Yes, ni kweli. Let them wait, we eat first. There's someone who's always ringing the bell. Okay. Zile na Nũkũlasya kana nĩ end live. Two, 10 minutes. Yeah, it's okay. You. Yeah, man, but Mwella? Nĩ mũvea vyũ nũndũ wa kũnthokya na nũndũ wa kwĩtĩkĩla nĩ kana mwĩloele kĩĩ kitũ Mbaitu FM ene na kwĩthukĩĩsya kameme ka Mbaitu FM ĩvinda yonthe, yu na forever. Nĩtũkwendete. Mwah.